መርሐበ ብኩም ወደለ ዲብ ህሌኩም ቃድር ሰላመትና ትብጽሐኩም ሓይሳን ወሓይሳት መተቅብለትና። ዮም 15 ጃንዋሪ 2026 ቱ። ከሳዕ ሰማን ጋብእ ለናይ እለ ሰዓት አኽባር ቅበት ዐድ ወኻርጅ እግል ንትቀደምቱ ከማይዱ በረስ አኽባር እግል ነአስተብዴ። እት አቅሊም ጋሽ በርከ ፈዓልየት በርናምጃት ሰነት 2025 እንደ ጌመመት ዲብ ስታቲብ ሽቁል ሰነት 2026 ሀድገት። እት አቅሊም ግብለት ለልትሐመድ እተይ ትረከባ። እስብዳልየት ዐዲ ቀይሕ ለትዐንደቀቶ አላት ጥዉር ዲብ ብቅዐ ወሰፋየት ከደማት ፍግሪት ወዴ ህላ። ዲብ አኽባር ኻርጅ ጃፓን ወፊሊፒንስ ሐዲስ እትፋቅ ዐስከርየት ወአምን ወደያ። ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ አስክ ደውለቱ ለልትለአክ ሕዱድ ፈርያት ቺብስ ወሱክ ጀማርክ ቀረረ። ወሕኩመት ቻይነ መአሰሰት ደውለታ እብ ሸሪከት አሜሪካ ወእስራኤል ለትጠወረ ሶፍትዌር እግል ኢልትነፈዐ መምርሕ ሀበት። አርስ አኽባር ታብዑ ጸናሕኩም፣ ዲብ ተፋሲል አኽባር እግል ንትዐዴ። እት እዳረት አቅሊም ጋሽ በርካ ፈዓልየት በርናምጃት ሰነት 2025 እንደ ጌመመት ዲብ ስታቲብ ሽቁል ሰነት 2026 ሀድገት። ተፋሲል እሊ ኸበር ምን መንሱር ዑስማን እግል ንትቀደምቱ። እዳረት አቅሊም ጋሽ በርካ እት ዮም 13 ወ14 ጃንዋሪ ዲብ ባረንቶ እት ለወዴቱ እጅትማዕ፣ እት ሰነት 2025 እብ መሻረከት መጅተማዕ እብ ጀሃት ሕኩመት ወዴሽ ለትሰርገለ ወራታት ዐማር ወእዳረት እንደ ጌመመት፣ እት ሰነት 2026 እግል ልትፈዐል ዲብ ለትኤተና በራምጅ ሀድገት። ዲብለ ቃኢዲን ቅያደት ምውዳቅ ጸሓይ፣ መስኡሊን መአሰሳት ሕኩመት ወጀብሀት፣ ክምሰልሁመ ሙደራእ ምዴርያት ለሻረከው ዲቡ እጅትማዕ መስኡሊን አቅሳም ፈዓልየት በራምጅ እብ መጆብ ለዐለ ስታቲብ ወመሻረከት መጅተማዕ እብ ለከስስ ለቀደመው ተቃሪር፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ሸትል ሐየቦት ደራይብ እንሱስዋ ሐርስ ብሩር፣ ክምሰልሁመ አታማም መሓግዝ ከደማት እተይ ወዓፍየት እብ መሻረከት ውቅል ናይ መጅተማዕ ክም ሰርገላ ሸርሐው። ሙደራእ ምዴርያት ህዬ ምስል ናይ ሰነት 2024 እብ አትመጣዋር መትቀዳም ፈዓልየት በራምጅ ወለጀራ መጋብሃት እብ ለከስስ ሐብሬ እብ ተፍሲል ሐቆለ ቀደመው፣ ዲብለ በዝሐ ለትሸቀ በራምጅ መሻረከት ሸዐብ ወዴሽ ውቅል ምንመ ዐለት፣ መሓግዝ መዋሰላት ውብዕድ ላኪን መታክል ጋብእ ክም ዐለ አፍሀመው። ዲብ ደንጎባ መሻርዕ ማይ ጽሩይ እግል ልዳሌ ወአትሳናይ እግል ልግባእ ዲቡ ወዲብ ብንየት መአሰሳት ተዕሊም ለልትረኤ መትአኻር እግል ልትሰየሕ፣ ለበላ ቢዶኒታት ግማመት እግል ልትበደል፣ ተስጂል ካደስተር እግል ልተረድ፣ ኪደት አዋጅ አራዲ እግል ሰይሖት ለትትነሳእ ምስዳር፣ ለትመሳዌት ወትርድት እግል ትግባእ፣ እግል ሙደራእ ደዋይሕ ሴድያይ ተእሂላት እግል ልትሀየብ፣ ብቅዕ ምህሮ ለረከዛ ምስዳር እግል ልትነሳእ፣ ምን ሐይዋናት ዲብ አዳም ለለዐዴ ሕማማት እህትማም እግል ልትሀየቡ፣ ክምሰልሁመ ወራታት ብንየት እስብዳልየት መጅተማዕ ሀይኮታ ወብዕድ ለተአኸራ ወራታት ብናእ እግል ልትሻፈግ ለልብል አራእ ትቀደመ። ሓክም አቅሊም ጋሽ በርካ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ እት ለቀደመያ ናይ መከለስ ከሊማት፣ እብ ደረጀት እስትራቴጅያይ ስታቲብ ሐምስ ሰነት ወምኑ ወኬን ጽቡጥ ለሀላ ወእብ ዋጅብ ለኢትጸበጠ በራምጅ፣ ምስለ በራምጅ ሐዲስ እንዴ ትጻበጠ እግል ልትከደም ክምቱ ሐቆለ ሐበረ፣ ካሮሮት መዳንን፣ ብንየት ወጸሪግ ጽርግያታት ርድምየት፣ እግል ሰብ ክስአት ማል ዲብ ወግም ለአታ ወሱክ መትወሳዕ፣ ሐርስ ከረም ወወጀዶት እተይ ክምሰልሁመ አደቃብ ወራታት ሐየቦት ደራይብ ምስለ ብዕድ በራምጃት ዐማር ወመንገፎ እብ መሻረከት ውቅል ናይ መጅተማዕ እግል ልትከደም ምንለ ስታቲብ ጋብእ እግሉ ለሀላ በራምጅ ሰነት 2026 ክምቱ ሐበረ። ሐምደኪ መንሱር ዑስማን። እት አቅሊም ግብለት ከረም ቅዝር ምስል ጅህድ ሐረስቶት ለልትሐመድ እተይ ከም ትረከበ ቅስም ሐርስ ወትርበት ሸርሐ። እት ዮም 14 ጃንዋሪ ዲብ መዲነት መንደፈራ እት ለገብአ እጅትማዕ ሙዲር ቅስም አሰይድ የማኔ አባይ እት ለቀደመዩ ተቅሪር እት ረአስለ እብ ሐረስቶት ለገብአ ጅህድ ኩለን ሙዴርያት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለዐለ እግለ ዝላም ሰበት ዘልመት እተይ ምንለ ሐልፈት ሰነት እብ ቅያስ 6 ምእታይት ከምሰል ዐበ አብርሀ። ምን ለትሐረሰ 159 አልፍ ሄክታር፣ 81 እተይ እክል፣ 17 ምእታይት ህዬ ቁርጡጥ፣ ለተርፈ ህዬ ዝርአት ዜት ከምሰል ዐለ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ሒን ከምከሞት እተይ ለልአስፍ ዝላም ዐውል አው ባልዒን ሰበት ኢዐለ ሐረስቶት ፍረ ተዕበቶም ከምሰል ረክበው ሐበረ። እምበል እሊ፣ ፍገሪት ወጠንያይ ብሑስ ሐርስ ሐልሐሌ ላቱ፣ ዝያድ 500 ኩንታል ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ፣ 104 ኩንታል አዳቃል ለገብአ ዲቡ ዘርእ ዕፉን ወጂብ እግል ሰብ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት እንዴ ተሀየበ፣ ፍገሪት ከምሰል ትረከበት ምኑ እንዴ ሐበረ ህዬ፣ ዲብ ተወሪ ለሸቁ ሐረስቶት ህዬ 95 አልፍ ሰወሲት አፍያት ከምሰል ተሀየበ አብርሀ። እት ኩለ አቃሊም ወራታት ርሒብ ካሮሮት መዳንን ወሳውዮት አራዲ ሐርስ ከምሰል ሸቃ ለትበነ ለጸንሐ ከዛን ማይ አጣል፣ ሐዲዳ፣ ዐዲ ዕጥቅ እት ህዬ ከምሰል ተመ ሸርሐ። ሙሽተርከት ህድግ ሕበር ሐቆለ ወደው ፈርያት እግል ልዕቤ ለአንበተ በርናምጅ ንኢሽ ወመክሰበይት ገርሀት እብ ሐረስቶት እግል ልትከደም ዲቡ ጅህድ ገብእ ከምሰል ህላ ወለጅህድ እግል ልተረድ ከምሰልሁመ ሕሩይ ዘርእ ቀደም ሒን ዘርእ ዲብ ሐረስቶት ለበጽሕ እቡ መጃል እግል ልትከለቅ አትፋቀደው። ዲብ ደንጎበ ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን ዲብ ሙዴርየት ፍሩራም ለህለው ሰብ መቅደረት ሐርስ መቅደረቶም እንዴ ትወቀለት ወፈዓልየት በርናምጃት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ልትአከድ እብ ሕበር እግል ልክደሞ ተሐሰበ። እስብዳልየት ዐዲ ቀይሕ ለትዐንደቀተ አላት ጥዉር ዲብ ብቅዕ ወሰፋየት ከደማት ፍገሪት ወደ ከምሰል ህሌት ተሐበራ። መስኡል እዳረት ወማልየት እስብዳልየት አሰይድ ክብሮን ሽማ ንጉስ እተ ቀደመየ ሐብሬ፣ ዲብለ እስብዳልየት ለልትረአ ለዐለ መሕገዝ አላት ወጭብ ቅረፍ እግል ልርሄ ለትነስአት መባደረት፣ ዲብለ ልትሀየብ ከደማት ዶር ምህም ትወደ ከምሰል ህሌት አትአመራ። አጅህዘት ጣቀት እግል ልትደመን ለዳለ አላት ጣቀት ጸሓይ ወመትአታይ አላት ፊዚዮትራፒመ ለከደማት ከምሰል ወቀለዩ አፍሀማ። ሜዲካል ዳይሬክተር እስብዳልየት ዐዲ ቀይሕ ዶክቶር ጸገዝአብ ክፍለዝጊ እብ ጀሀቱ፣ ጥዉር አላት ሻዐት ቀደም ልዳሌ ለሐማይም አስክ አስመረ ገይሶ ከምሰል ዐለው እንዴ አትፋቀዳ፣ እትለ መደት እለ ላኪን ሐል አሳሲ ሰበት ረከባ ለዐላ እስትህላክ ከምሰል ተርፈ አፍሀማ። ዶክቶር ናኦድ ፍሰሃዬ ወበዐል መቅደረት ሻዐት አሰይድ ከሰተ ገብረሂወት እብ ጀሀቶም፣ አላት ጥዉር እግል መትነፍዐት ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እግል ሰብ ምህነትመ ሰዳይት ዐባይ ጋብእ ከምሰል ህለ ሸርሐው። እስብዳልየት ዐዲ ቀይሕ መራዐየት ለለዐዴ ወለኢለዐዴ ሕማማት፣ ከምሰልሁማ ውላደት፣ ፊዚዮትራፒ፣ ሻዐት፣ ሕክምነ አንያብ ወፈርመሽየት ለትከምክም ከደማት ተህይብ። ዲብ ሙዲርየት ፈሮ እዳረት ዳሕየት ደናንሎ ለልትረአ ሰሪት ዕጨይ እብ ዓመት ዕጨይ አስል ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ዳፍዖት ማዕየ ለአሳሱ ጅህድ ገብእ ህላ። መስኡል ለእዳረት ዳሕየት አሰይድ እብራሂም ዐሊ እግል ኤሪና ለሀበየ ሐብሬ፣ ሰነት 2021 ወ2022 ስካን ደገጊት ደናንሎ፣ ዱንጉላ ወገርጊሮ እብ ኬዋ ምን ለሸትለዎ አሽትል ዝያድ 80 ምእታይት እንዴ በቅላ ዲብ ደረጀት ሰኔት ከምሰል ህለ እንዴ ሐበራ፣ እሊ ህዬ ፈደላ ገብአ ሕፍዘት ወከናካን ከምሰልቱ አፍሀማ። መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ አሰይድ ሳልሕ እብራሂም እብ ተረቱ፣ ሙጅተማዕ ፈዛዐቱ እንዴ ወቀለ ወዲዩ ለህለ ወራታት ሕፍዘት ወገማል ዕጨይ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ሰበት ህሌት፣ እግለ ሔሰት ፍገሪት በርናምጅ ሸቲል ርሒብ እግል ልተላለ ከምቱ አፍሀማ። ሰነት 2021 ወ22 ዲብ አጽዳፍ ምፍጋር ጸሓይ ሐድ 4000 ዕጨይ ከም ሸተለ ወሳይቅ እዳረት ሙዲርየት ፈሮ ወድሕ። ዲብ ሙዲርየት አፍዓበት ለጅነት አስረቶት ዴራይ ለመድ ወአከዶት ሕቁቅ አጀኒት ወአንሳት እት ዮም 12 ወ13 ጃንዋሪ ጌማም ሽቁል ወተእሂል ወዴት። መስኡል መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ሙዲርየት አሰይድ መሕሙድ መሐመድ ስዒድ እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ ለጅነት ዲብ እዳራት ዳሕያት፣ መዳርስ ወአካናት ብዕድ አትፋዝዖት ወተእሂላት ከምሰል ወዴት እንዴ ሐበራ፣ ዲብ ክሽቦ መትቀዳም ሰኒ ከምሰል ሰጀላ፣ ዲብ ህዳይ ስነት አዳም ሊበጽሐያ ላኪን ልሰዕ አትፋዝዖት ትሩድ ወመታብዐት ከምሰል ለአትሐዜ አብርሃ። ዲብለ መናሰበት እብ አሳስ ዓፍየት ወእጅትማዕየት ዐቅል ወብዕድ መሻክል ዴራይ ለመድ ወእብ ቃኑን ለቡ መስኡልየት እግል አንፋር ለጅነት ኤዝየት ለመድ ወአከዶት ሕቁቅ አጀኒት ወአንሳት ተእሂል ተሀየባ። ሙዲር ለሙዲርየት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ እተ ቀደመየ ከሊመት፣ እብ ክሱስ ዴራይ ለመድ ሕቁቅ አጀኒት ወአንሳት ለገብእ ጌማም ወተእሂል አተላላይ ናይላ እብ ለጅነት ገብእ ለጸንሐ ወራታት ርሒብ ከምቱ እንዴ ሐበራ፣ ለወራት እት ሀደፍ አስክ በጽሕ ኩሎም ጀሃት እብ ሕበር እግል ልክደሞ ትፋና። ሙሽተረከት ዲብ ደንጎባ ህዳይ ስነት አዳም ሊበጽሐያ እግል ልትከራዕ ዶር ውዛራት ዓፍየት ወተዕሊም ከምሰልሁመ ናይ ቦሊስ እግል ልትወቀል፣ ለቀድየት ለከስስ ሕፍዝ ታምም እግል ልግበእ፣ አትፋዝዖት እብ ለትወቀላ እግል ልተላሌ፣ ከምሰልሁመ ልጃን ደገጊት ዲብ ወራታትለ ልጅነት መሻረከት እግል ልግበእ ለልብል አራእ ወፊናታት ቀደመው። ዲብ ሙዴርየት መንደፈራ ለሸቁ መደንይን ሸቃለ ሕኩመት ዲብ ዮም 14 ጃንዋሪ 61 ኪስ ደም ከምሰል በረዐው፣ ካትብ ማሕበር መትበረዐት ደም ናይለ ሙዴርየት አሰይድ ኢሳቅ ገብረሃንስ ሐበረ። ለበርናምጅ ክፈል አተላላይ ናይ ዶል ዶሉ ለገብእ በርናምጅ አትፋዝዖት ወተበረዓት ከምቱ እንዴ ሐበረ፣ ዲብ ወርሕ ዲሰምበር ሰነት 2025 እብ ደረሰ 229 ኪስ ተበረዓት ከምሰል ገብአ ሐበረ። መትበረዓት እተ ቀደመው ረአይ፣ ዲብላ ገብአ መሓደራት አትፋዝዖት ፈዛዐቶም ከምሰል ወቀለት እንዴ ሐበረው፣ ቃይማም መትበረዓት እንዴ ገብአው አርወሐት መዋጥኒን እግል ለአድሕኖ እብ ገበይ ንዝምት እግል ልትበረዖ ከምሰልቶመ ገለድ በይአው። መሕበር ሰብ ምራድ ኖስ መትበረዓት ደም አቅሊም ግብለት ሰነት 2013 ከምሰል ተአሰሰ ህዬ ልትአመር። አስክ እለ ታብዑ ጸናሕኩም አኽባር ቀበት ዐድ፣ ሐቆ እለ መትዓዴቲ በአኽባር ካርጅ ግለ አቅብለኩም። አርሐበ ብኩም እብ ድግማን ዲብ አኽባር ካርጅ ግንትዓዴ። ጃባን ወፊሊፒንስ መሻክል ናይ መንጠቀት ዲበ ልትኬለም እትለ መጽእ ለህለ ወቅት፣ ዮም 15 ጃንዋሪ ሐዲስ እትፋቅ ዐስክርየት ወአምን ወደያ። እሊ እትፋቅ ለትበጽሐ ዲብ ድወል ምፍጋር ጸሓይ አስያ ዝያረት ሰዕ አምዕል ለወደ ወዚር ካርጅየት ጃባን ዲብ መዲነት መኒላ ምስል ወዚር ካርጅየት ፊሊፒንስ እትለ ወደዉ ህድግ ቱ። ለእትፋቅ ፍንጌ ዴሽ ክልኢተን ለደውለት አጅህዘት ሎጂስቲክ ወከደማት እብ ገበይ ሳፍየት እግል ልትባደለ ለለቀድር ቱ። እምበል እሊ፣ ጃባን ሰነት 2025 መቅደረት ድፋዕ ፊሊፒንስ ጥዉር እግል ወድዮት ለሰዴ ናይ 6 ቢልዮን ተምዊል እግል ቲዴ ቱ። ክልኢቶም ለውዘራእ እምበል እሊ፣ ሐዞት ለፍንጌ ጃፓን ወፊሊፒንስ ወአሜሪካ ለሀሌት መዓወነት ሱላስየት ዲብ አከዶት ሕር ወክስአት መንጠቀት ኢንዶ ፓስፊክ ወደሐው። ጃፓን ወፊሊፒንስ ዴሽለ ሐተ ዲብ አራዲ ካልአይትለ እግል ተአትፈርር ከምሰልሁመ ንዙም ተድሪብ ሕበር እግል ሊደያ ለለቀድር እትፋቅ ዐስከርየት ሰነት 2023 ከምሰል ፈረመ ህዬ ልዘከር ቱ። ዕላቀት አምን አግደ ሰብ ሸሪከት ላተን አሜሪካ፣ ጃፓን ወፊሊፒንስ እብ ፍንቱይ ምን ለሐልፈ ሰኖታት ቅሩብ ዲብ ተዐቤ ትመጽእ ከምሰል ህሌት ተቃሪር ለሐብሮ። ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ አስክ ደውለቱ ለልትለአክ ጥዉር ቴክኖሎጂ ዲብ ሽቅየት ለከድመ ሕዱድ ፈርያት ችብስ ናይ 25 ምእታይት ወሱክ ጀማርክ ቀረረ። ለቀራር ምን ዮም 15 ጃንዋሪ ዲብ ፍዕል ከም ልውዕል መክተብ ዋይት ሃውስ እተ አፍገረዩ ተቅሪር ሐበረ። እለ ምስዳር ለትትነሰእ ህሌት፣ መክተብ ትጃረት አሜሪካ ዲብለ ወደዩ ብሑስ ምን ድወል ብዕዳት ለልትነደእ ፈርያት ችብስ ዲብ እቅትሳድ መንገፎ ደውለት አሜሪካ ዲብ ብቆት ለልአተ ከምሰልቱ ሐቆለ ሸርሓቱ። ምናተ፣ አጅህዘት ቴክኖሎጂ አሜሪካ ፈርያት ቀበት ዐድ እግል ሰድየት ምን ካርጅ ለልአተ ፈርያት ችብስ ምን እሊ ወሱክ ጀማርክ ሑር ከምሰልቱ ልትሐበር ህላ። ርኢስ ትራምፕ ዲብ አውጎስት 2025 ዲብ እተይ ፈርያት ችብስ 100 ምእታይት ወሱክ ጀማርክ እግል ሊዴ ስታት ከምሰልቡ ሕቡር ዐላ። ናይ ደንጎበ ኸበር። ሕኩመት ቻይና መአሰሳት ደውለታ እብ ሸሪካት አሜሪካ ወእስራኤል ለትጠወረ መንገፎ ሳይበር ለከድመ ሶፍትዌር እግል ኢልትነፍዐ መምሬሕ ሀባት። ሰብ ስልጠት ሕኩመት ቻይና ለናይ ካርጅ ሶፍትዌር ከጠር ላቱ ሐብሬ ወሳይቅ እንዴ አከባ፣ አስክ ድወል ብዕዳት እግል ለዐዴ ከም ቀድር እሊ ህዬ ዲብ አምን ደውለተ ብቆት እግል ልሰብብ ከምሰል ቀድር ፈርሀቱ ሸርሐ። እብ አሳስ እሊ መአሰሰት ቻይና አስክ አወለይት ክፍለት ሰነት 2026 ለትትነፈዐ እቡ ለጸንሐያ ሸሪካት አሜሪካ ወእስራኤል ለትጠወረ መንገፎ ሳይበር ሶፍትዌር እብ ቴክኖሎጂ ናይ ከርስ እግል ልትበደል ቀራር ሀበያ። እብ አሳስ እሊ ቀራር ሐዲስ፣ ሐድ 15 መአሰሳት መንገፎ ሳይበር ወቴክኖሎጂ አሜሪካ ወእስራኤል ሙሽክለት እግል ልጅሬ ዲበን ከምሰልቱ ልትሐበር ህላ። እለ ምስዳር እለ አግደ ክፈል ናይ ሕኩመት ቻይና ዲብ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለሀላ መተንካብ ቴክኖሎጂ እግል ለአንቅሳ ወአስክ ሰነት 2027 ዲብ ሕኩማት ምህም ላቱ መጃላት ናይ ካርጅ ቴክኖሎጂ እብ ናይ ከርስ ዐዳ እግል ልትበደል ወልትወሰዕ ስትራቲጂያይ ከምሰልቱ ተቃሪር ለሐብሮ። አኽባር እንዴ አተምም፣ ርእስ አኽባር እንዴ ደገምኮ እግል ሳራሕ ምንኩም። እዳረት አቅሊም ጋሽ በርካ ፈዓልየት በርናምጅ 2025 እንዴ ጌመመ ስታቲብ 2026 ሀድገት። እት አቅሊም ግብለት ለልትሐመድ እተይ ትረከባ። እስብዳልየት ዐዲ ቀይሕ ለተዐንደቆ አላት ድሁር ዲብ ብቅዕ ወሰፋየት ከደማት ፍገሪት ወዴ ህላ። ጃፓን ወፊሊፒንስ ሐዲስ እትፋቅ ዐስከርየት ወአምን ወደያ። ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ አስክ ደውለቱ ለልትላክ ሕዱድ ፈርያት ችብስ ወሱክ ጀማርክ ቀረራ። ወሕኩመት ቻይና መአሰሳት ደውለት እብ ሸሪከት አሜሪከ ወእስራኤል ለትጠወረ ሶፍትዌር እግል ኢልትነፍዐ መምሬሕ ሀበት። እግል ዮም ምሰለ ዳለ አክባር ዲብ እለ ታምም ህላ፣ ምስል ለተሌ በርናምጃት ምሴት ኬር ወበርከት ዲብ እንብል እብ ጃይ እግል ሳራሕ ምንኩም።